Tóɖó mitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu, mǐ ná dó gbe nú mi bó ná ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sɛ́ fífá ní kɔn dó lokpolokpo mitɔn jí. Égbé nyí tɛnígbe azǎn 29gɔ́ gbé ɖo ayidosun ɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Bélier ɔ́, hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló kucɛnkucɛn kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin, ɖó xó jɔ xó ma ɖɔ nú wegɔ́ mɛtɔn wútu. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ énɛ́ asú nú alo mɛ énɛ́ asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé nɛ́. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e nyí Bélier ɔ́, bó nɛ́ a jǎ xáya xɔ ɖé, a jǎ xáya boutique ɖé, a jǎ xáya atelier ɖé ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖo fí énɛ́ ɔ́. Lokpo mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka mɔ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn mɛ ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, má ma xomɛsin ná wá gǎn mitɔn sín akpáxwé ɖó mɛ mɔ̌kɔtɔn é ná mɔ ɖɔ jí mi kún sɔ́ ɖo sísí émí wɛ ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín wǒgɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbozunkanmɛtɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó mɛɖé gbe ma se, nǔ ma mɔ jɛ mɛɖé sín xomɛ ná sukpɔ́. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, mɛ énɛ́ asú nú mi alo mɛ énɛ́ asi nú mi ɔ́, mi se ɖɛ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Tlala ní é nyí ɖɔ jí ɖó mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ wɛ, bɔ é nyí ɖɔ jí ɖó è nǎ signer wěma ɖé, è nǎ bló nǔɖé wɛ ɔ́, mi ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí bó ka xa wěma kpɔ́n ganjí bó kpɔ́n ɖɔ jí ɖó é sɔgbe xá linlin émítɔn à jí hwɛ̌ có bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ. Nɔ́ ma mi ná sɔ́ alɔ ɖó nu bɔ ɖuɖu ná gló. Lokpo mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó nyɔ́ nǔ ɖu, bó ka nyɔ́ ahan nu ɖo égbé sín azǎn gbe. Lokpo mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin mi tawun ɖo azɔ̌ mitɔn mɛ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín wěwegɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́ wɛ, bɔ nǔkíko ná tíin, awǎjijɛ ná tíin ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn bǐ xwí ɔ́, é ná nyí ɖɔ jí ɖó mi ní mɔ asú bó da alo mi ní mɔ asi bó da, é wɛ ná nyí nǔ e ná nyí linlin mitɔn ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖé dín ǎ. Lokpo mitɔn e nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná bló kpowun ɔ́, é ɖɔ jí ɖó è ma zán akwɛ́ wutu wutu tɔn ó. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ní é ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná lɛ́ ɖó akɔ́nkpinkpan, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin mi ɖo azɔ̌ mɛ, amɔ̌ kpó akɔ́nkpinkpan kpó ɔ́, ɖuɖéjí ná tíin mi ɖo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín atɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xomɛsinsin, zǐngídi kpɛɖé ná tíin. Amɔ̌ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, din zaan ɖé jɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ se miɖée sín gbe bɔ fífá ná wá hwɛndo ɔ́ mɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ní ɖe winnyá nyi gbě, bónú mɛɖé jló mi alo nú mitɔn mɛ mi ɖé sín nǔ jɛ nukún mitɔn jí ɔ́, mi ní sɛkpɔ́ mɛ ɔ́ bó nyi ɖiɖɔ n'i tɔn. É ka nyí ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Cancer, bɔ é jló bɔ a jǎ xo ɖokpó gbá, è ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe, bó ma sɔ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ, má ma akwɛ́ towe ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú we bɔ a nǎ nyí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖu tɔn. Lokpo mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ, bó ɖo azɔn ɖé jɛ wɛ ɔ́, é ɖo ɖɔ jí ɖó gǎnxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, égbé din ɔ́, azɔn búdo alo azɔn e ɖo tagba dó nú mi ɔ́, mi ná mɔ amasin ɖagbe ɖé ná bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná jɛ gǔdo sín afɔ dó jí. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖó linlin ɖé, hwɛ mɛ e nyí Cancer bó ɖó nǔɖé bó já bló ɔ́, a ní bló dɛ̌dɛ̌ bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é kún hwebǐnu wɛ lɛ̌ nǔɖé ɔ́, è nɔ kpé bó nɔ nyí nǔ ɔ́ mɔ tɔn ó. Hǔn a ní tunwun kpowun ɖɔ jló émí ní vɛ́ lɛ́ ɖó akɔ́nkpinkpan, ɖagbe ná tíin nú émí. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 26gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú xójɔxóɖiɖɔ ɔ́ mi ní ɖɔ ɖo xwégbe. Xójɔxóɖiɖɔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ ní tíin, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó nyí Lion ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ énɛ́ asú nú we alo mɛ énɛ́ asi nú we ɔ́, a kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn bó tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ ɖagbe jɛ́n ná nyí bɔ mi ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó ayi towe ní ɖo te, ɖó akwɛ́ ɔ́, é nɔ wá hán we bǐ xwí. É ka nyí ɖɔ jɛ Aklúnɔ gɔ́n akwɛ́ ɔ́ ma mɔ wú wɛ ǎ. Ɖě kpo ɔ́ bǐ ɔ́, ɖě a nǎ zán gbɔn wɛ a nɔ zán gbɔn gbɔn. É nɔ zɔ́n bɔ akwɛ́ ɔ́, é nɔ wá vɛ́ wǔ nú we tawun bɔ a nɔ wá ba kpo. A ka ná vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí hwɛ mɛ e nyí Lion ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe nú we ǎ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú we, ali gěgé ná hun nú émí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, azɔ̌ ná jɛ azɔ̌ jí nú émí. Mɔ̌ ján hwɛ mɛ ɖé bɔ a ɖo ajɔ̌ wa wɛ ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin nú we ɖo nǔsísa towe sín akpáxwé ɔ́ nɛ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín wǒgɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi, bɔ xomɛsin ɖé ɖe, wǔvɛ́ ɖé ɖe ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, mi ní tún kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná mɔ kpɔ́ngbɔ́ ná, bɔ mi ná se miɖée sín gbe. A ma ka ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, a nǎ tún kpowun ɖɔ jí ɖo asú akpá énɛ́ xwé ɔ́, planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mercure, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ kpé mɛ jɔ mɛ ɖé ɖo gbɛzán towe mɛ. Planète e è ka ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́li xo ɔ́, é ná hun nú we. Akwɛ́ ná jɛ akwɛ́ jí nú we, bɔ nǔsísa ɖé wɛ a jǎ sa alo akwɛ́ ɖé ɖó nukún a ɖe ɔ́, a nǎ mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn yí. A ka ná tún kpowun ɖɔ jí ɖó bɛ́ sín gan 3 mɛ hwelɛ́kɔ, bɛ́ sín 15 heures énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ gěgé ná cikɔ nú we ɖo gan énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Hǔn nǔ jɛ nǔ cikɔ nú we jí ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́ kpɛɖé. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ jí ɖó ɖagbe ɖé já hunhun nú mɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé alo ajɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé bɔ é ka ná nyí nǔ ɖagbe nú mɛ. Wěkwín e è nǎ zán ɔ́ wɛ nyí wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, a ní tún kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe nú we ɖo asú mímɔ alo asi mímɔ sín akpáxwé ɖo égbé ǎ. A ka ná tún kpowun ɖɔ jí ní a ma ɖó asú, a ka ɖó asú alo a ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná ɖe. Xomɛsin ɔ́ ka ɖo ɖě jí, é kún nyí gbe ó, bɔ è ma nyɔ́ bló è nǎ ɖɔ jí ɖó è nǎ jó mɛɖé dó. É kún ka nyí nɛ́ wɛ gbɔ̌ xó ɔ́ ó, è ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xó ɖó mɛɖé gbe mɛ ɔ́, fífá ná tíin bɔ è nǎ se mɛɖé sín gbe. Lokpo mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖó akwɛ́zínzán bléblé ɖě kɔn mi ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú mi ɖo sun e jǎwe ɔ́ mɛ, hǔn ayi mitɔn ní ɖo te. Lokpó mitɔn e ka nyí balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé ɔ́, mi kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó. Azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná bɛ́ nú mi ɖo zǎnzǎn, amɔ̌ có hwe ná yi xɔ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó ényí ɖě sá gbɛ mi ja, mi ná kpé wú ná sa nǔ ɔ́. Azɔ̌ ɖé mi ɖó nukún bó ja bló, mi ná kpé wú ná bló nú mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 18gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí hɔnkéklě lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó mi ná tunwun asú kpó así kpó sín tɛ́ntin ɔ́ nǔkíko ɖe. Bɔ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛmɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ nú kpɔ́nmlɔ́ jí égbé sín azǎn gbe é kún ka lɛ́ vɔ nylá nú ɖo wǎn yí sín akpá xwé ó. A ka ná tún kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó ní a ɖǒ akwɛ́ ɖé bó ja bɛ́ ɖó nǔɖé mɛ, a ja bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ alo a ja wa nǔɖé ɖo akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, é ɖo ɖɔ jí é kún nylá nú ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó, a hɛn a ɖe akwɛ́ tɔn bó ná bló nǔ jɔ nǔ ná bɔ é ka ná nyí nǔ ɖagbe nú we. Lokpó mitɔn e ka nyí scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó ní a sixú bló sport kpɛɖé ɖo égbé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we ɖo agbaza mɛ. Bó ka ná tún kpɔ́nmlɔ́ jí azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó mi ma nyɔ́ bló ǎ, nǔ e mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, nǔ gěgé ná yí dó mi, nǔ e mi ba bó ná wlí ɖó alɔ mɛ ɔ́, nǔ gěgé ná gosín alɔ mitɔn mɛ. Ayi mitɔn ní ɖo te, ɖo azɔ̌ mitɔn alo ajɔ̌ mitɔn sín akpá xwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi mɛ e nyí sagittaire ɔ́ kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí kɔn dó kpɔ́ ɖe gbekplí gbekplí ɖé ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin. Hwɛmɛ ma ka ɖó asú alo hwɛmɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é ɖɔ jí hwɛ ní lɛ́ vɔ nɔ te kpɛɖé ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn sín akpá xwé. É ka nyí azɔ̌ sín akpá xwé alo akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́nmlɔ́ jí a nǎ lɛ́ vɔ dó gǎn kpɛɖé. Gǎndídó towe ɔ́, é ka ná nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ akwɛ́zínzán wutuwutu a nǐ ɖe kpo, bónú é nyí kpɔ́n énɛ́ a mɔ hǔn, é nyí kpɔ́n énɛ́ ɔ́ bǐ xwíjɛ́n a nǎ ɖu gbe ɖokpó ǎ. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín we. Lokpó mitɔn e ka nyí sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ. É wá azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ mɛ. Nǔ gěgé ka ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xó e mi ná ɖɔ alo gbe e mi ná ɖó ɖó kpɔ́ kpódó gbɛ̌ mitɔn lɛ́ɛ kpó bó ná wa azɔ̌ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná vɛ́ wú kpɛɖé. Amɔ̌ ní è ka ɖó akɔ́nkpinkpan, è nǎ kpé wú bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖó kpɔ́, bɔ ajɔ̌ mɛtɔn ɖésú sín akpá xwé ɔ́ nukɔn yi ná tíin. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ɖɔ nú kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, é nylá nú ɖěbǔ ǎ ɖó planète Venus ɔ́, é ɖo wǎn yí kɔn ɖó xwé gbe nú mi mɛ bɔ nǔkíko ná tín ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ nú kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó hwɛ mɛ mɔ̌kɔtɔn, a nǐ tún kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó mɛ énɛ́ asú nú alo mɛ énɛ́ asi nú ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpá xwé wɛ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó nyɔ́ akwɛ́zán, má ma wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mɛ ɖo akwɛ́ sín alixo ɖo égbé. Lokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖo ɖɔ lɔ jí ɖó ayi mitɔn ní ɖo te, má ma xomɛsin ná wá, bɔ nǔ e mɛ ná jlɛ́ ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, mi ná nyí jǐjlɛ́tɔ́, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná lɛ́ kɔ kpan kɔn mi. Hǔn suúlu wɛ ná nyí ɖaxó ɖo akpá énɛ́ xwé ɖo azɔ̌ mɛtɔn alo ajɔ̌ mɛtɔn sín akpá xwé. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ɖé nú mi ɖo xwé gbe, nǔkíko ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin, hwɛmɛ ma ka ɖó asú alo hwɛmɛ ma ɖó asi ǎ. Mi mɔ ɖɔ jí ɖó nú mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖibla mɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn kpó awǎjijɛ kpó. É ka nyí azɔ̌ sín akpá xwé wɛ alo ajɔ̌ akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó hwɛmɛ ɖé, bɔ é ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ɖé ɖé ba ɖo ná sú alo axɔ́ ɖé ɖé ba ɖo ná sú wɛ ɔ́, é ɖɔ jí ɖó è ma gɔn nú mɔ̌kɔtɔn bló ó. Ényí akwɛ́ ɖěbǔ ɖé ba ɖo ná sú mɛ ɖé wɛ, bɔ akwɛ́ ɔ́ ɖo así towe ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó sú nǔ mɔ̌kɔtɔn, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú we. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná mɔ lɔ jí nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú hwɛ mɛ nyí verseau ɔ́. Nǔ ka cikɔ nú mɛ ɔ́, è nɔ gbɔjɛ́ kpɛɖé, è gbɔjɛ́ ɔ́ è nɔ lɛ́ vɔ mɔ mɛɖé mɛ, bó nɔ lɛ́ vɔ bɛ́ azɔ̌ e kɔn nyi ɖe ɔ́ wɛ. É ka gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú lɔ jí azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí verseau ɔ́, a nǐ tún kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó ní nǔ nyi ná kan ɖé ɖo tamɛ byɔ́ nú wɛ, bɔ é nyí ɖɔ nǎ jó azɔ̌ dó wɛ a, nǎ jó ajɔ̌ e wa ɖe ɔ́ dó wɛ, hwɛ ní má lin ɖó nilǐn mɔ̌kɔtɔn ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín nukɔntɔn ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó ɖagbe ná tín mi ɔ́, planète Venus ɔ́, é ná kɔn awǎjijɛ ɖó asúkpási kpó tɛ́ntin. Hwɛmɛ ma ka ɖó asú alo hwɛmɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú alo mɛ e ná nyí asi nú é ɔ́, hwɛ ní má ɖó nukún mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ɖo tinzán ɖé din ó. Có ɔ́, é ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, bónú a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖébǔ mɛ, alo a jǎ sɔ́ akwɛ́ wa nǔɖébǔ ná, é ɖo ɖiɖɔ kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma a nǎ bló nǔ gbɔn. Nǔ e mɛ a ma ná bɛ́ akwɛ́ ɖó a nǎ bɛ́ ɖó bɔ é ná vɛ́ wǔ nú é ɖo sɔ́ gúdo. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ e nyí sport énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a blǒ kpɛɖé kpɛɖé ɖo égbé ɔ́, a ɖi zɔnlin kpɛɖé, a dó zun kpɛɖé ɔ́, é ná wa ɖagbe ɖo agbaza mɛ nú we. Azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, mi mɛ nyí poisson lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó nukɔn yi ná tíin. Mɛ e ɖo azɔ̌ ba wɛ ɔ́, mɛ ɔ́ ná mɔ azɔ̌, mɛ e ɖo nukún ɖó nǔɖé wɛ ɖo azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, é ná nyí mimɔtɔ́, bɔ mɛ e ka ná dó alɔ énɛ́ ɔ́, é ná ɖibla nyí xɔ́ntɔn ɖé alo famille ɖé, mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ná dó alɔ we, bɔ azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, awǎjijɛ ná tín nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ, wěkwín ayizɛ́ngɔ́ ɔ́. Nǔ dǎ mɛ e ɖo aɖi tásín gbe wɛ mi nyí sisɛtɔ́, é ná cɛ nu ɖokpó ɖokpó mitɔn.